নরা হানে লাগাল পানির কারণে মি তুমার কা বুলিয়া কোনো কুত্তলাহান, হবা কুত্তলাহান দিয়া নারলু। অদায়া, হে পিতৃলোকগণ, তুমার কা বুলিয়া এরে মি এক অঞ্জলি জল দান করুরি, এ জল এতা তুমি গ্রহণ করো বুলিয়া যদি কোনো সহৃদয় কোনো ভক্তজন আগই পিতৃলোকর উদ্দেশ্যে ভক্তিভাবে যদি এক অঞ্জলি পানি ফুটি অর্থাৎ জল ফুটি যদি পিতৃলোকর উদ্দেশ্যে যদি কাৎ করে, ব্রহ্মা গিরকে মাতের তা, এগো কাৎ করতে তে পানি কাৎ করতে অইব, কিন্তু ব্রহ্মা মোর আশীর্বাদে ঔ পানি উতা পিতৃলোকে যেবাগা গ্রহণ করতেই সময় উহানাত, ঔপেই পানি বুলিয়া গ্রহণ না করকা, মোর আশীর্বাদে ঔ পানি উতা অমৃত অইল করি, ঔ অমৃত উতা পিতৃলোকে নুঙেই করিয়া ঔ অমৃত উতা গ্রহণ করিয়া, যাবতে দিন এহানি যাতে নুঙেই করিয়া সুখে স্বাচ্ছন্দ্যে থা পারকা, এরে আশীর্বাদ এহান মি তুমারে দিলু বুলিয়া সজ্জন ভাগবত, এরে 15 দিন এহান পিতৃলোকর কা বুলিয়া লেপ করে দেসে হান সজ্জন ভাগবত। আজিকা পিতৃলোকর কা লেপ করে দেসে দিনহান, কারণ এ বপা আপি ইমা বাবা বুলতারা হান, ইমা বাবা বুলতারা এরে পরম ধন এহান, এহানর গজে শাস্ত্রর জগতর কোনো পারেং নেই। পিতা মাতা বাপক অর্থাৎ বাবা এবং ইমা এ তত্ত্ব দিয় এহানির গজে জগতর কোনো তত্ত্ব নেই। কারণ এ দেহাগোরে, যে দেহাগোলো ফাম এহানাত মাঝে আইয়া বৈষ্ণবর সেবা করাত মাঝে আমি আহেছি, দূর দূরান্ত তরি যে দেহাগোলো ফাম এহানাত মাঝে আজ আহেছি, এ দেহাগো ইমা বাবাই কৃপা করিয়া দেহাগো দেসি আর আমি দেহাগো পাসি তা। পিতৃবীর্যে মাতৃরজে গঠিত এই মনুষ্য শরীর, পিতৃবীর্যে মাতৃরজে গঠিত এই মনুষ্য শরীর। এ গারি এগো ইমা বাবার অশেষ বিশেষ কৃপা গুণে আমি এ দেহাগো পাসিগো, হান্তে ঔ ইমা বাবার প্রতি আমার যদি শ্রদ্ধাবোধ এহান যদি না থার, ইমা বাবার প্রতি যদি আমার ভক্তিভাব এহান যদি না থার, সমস্ত শাস্ত্র যেতা যেতা তামকরেস, অত লেরিক লেসু উতা, উতা পানেত আইলে মানু দেহানির কা বুলে লাগা হত্যা। কারণ জগতর যত পণ্ডিতগো অইয়া থাক, সন্ন্যাসীগো অইয়া থাক, বা জগতর যত উঁচু মার্গর জনগো অইয়া থাক, ঔ ঘর উগোত মইয়া যদি মালক বাপক যদি হারৌ অইয়া থাইতারা, ঔতা অইলে তোর সন্ন্যাসী ঔহান হাইহান, মালক বাপক যদি হবা অইয়া থাইতারা, ঔতা অইলে তোর পণ্ডিতালি ঔহান হাইহান। ইমা বাবা যদি দুঃখ অইয়া যদি আহির পানি বেলা বেলা থাইতারা, ঔ সন্ন্যাসীর কোনো মানে নেই, ঔ সন্ন্যাসী ঔহান আপ্পানে ইয়ারিহান। হান্তে সজ্জন ভাগবত, জগৎ সংসার এহানাত সমস্ত কিছু নির্ভর করের তা কুম্পেই, ইমা বাবারাং সজ্জন ভাগবত। পিতৃবীর্যে মাতৃরজে গঠিত এই মনুষ্য শরীর। ইমা বাবাই, এ গারি এগো, ইমা বাবাই কৃপা করি মি গারি এগো পাসুগো। ইমা বাবাই যে এগো দেসি আর এ গারি এগোরে গুরুদেবই লাগাল পাসেগো। আর গুরুদেবই লাগাল পাসে আর গোবিন্দর কৃপাহান মোরাং আহের তা। ইমা বাবাই যদি দেহাগো না তা, গুরুদেবই কোন দেহাগোত নামহান দিল অইতো, আর গুরুদেবই যদি লাগাল না পেইলে গোবিন্দতে কুম্পেই থাইলইস, তো শাস্ত্রকার গিরকে মাতের তা বুলেতে জগৎ সংসার এহানর হাব্বির গজর আদি গুরুগোতে কুংগো বুলেতে, পয়লাকার গুরুদেবগো বুলেতে কুংগো, ইমা বাবারে আদি গুরুত মাঝে লেপ করেছে তা। কারণ ইমা এবং বাবা এর পরম ধন দিয় এহানি সজ্জন ভাগবত খুব করে খালকরিয়া চেইবাং। শাস্ত্র কাদাগোদে থই, জগতর সমস্ত লেরিক লেসু বেদ বেদান্ত উপনিষদ কাদাগোদে থ। থয়া হুদ্দা একমপি অক্ষরম ইমা শব্দ এগো। এগোরে শাস্ত্রমা মাতের তা পিতুরপি অধিকা মান্যা। বাপক গিরক এগোরাং তরি খানিয়াহান অধিক, অর্থাৎ খানিয়াহান হেল হেল করিয়া ইমারে খালকরানি লাগে। ক্যাকা, গর্ভ ধারণ পোষণা। ইমা গিথানক এগোরে বাপক গিরক এগোরাং তরি খানিয়াহান ডাট ডাট করিয়া খালকরানি লাগে। ক্যাকা বুলেতে, ইমা গিথানক এগোতে অর্থাৎ 10 মাস 10 দিন গর্ভে ধারণ করিয়া থইল করি, ঔপেত্তরি যেবাগা গর্ভত্তরি নুকুলবতাই, এ শৌ এগোর তার যাবতীয় ভরণ পোষণ এহান, হাব্বিহান ইমাই করে করে দিরিগা নাই, ইমাই করে করে দিরিগা ঔহানে তো শাস্ত্রমা মাতে, অর্থাৎ শাস্ত্র মানে অর্থাৎ চুটিহান মাতেছে তা বুলেতে জগৎ সংসার এহানাত ইমা শব্দগো সজ্জন ভাগবত খুব করে খালকরবাং। রাতি যেবাগা ঘুমজিতারা সময় ঔহানাত, হাবি যেবাগা ঘুমজিতারা সময় ঔহানাত মাঝে পুতক এগো কিতাপারা সেন্নাত মাঝে বুলাত নুকুল পড়লগা। বুলাত নুকুলিয়া গাঙেদে গেসেগা, ঔপেত মাঝে 10টা, 11টা, 12টা যেবাগা অর, সময় উহানাত মাঝে ঘরর বুজনগো নাগরইয়া ঘুমজার। যত ইমা ইন্দল আসি হাবি নাগ নাগ অর্থাৎ হাবি নুঙেই করিয়া গড়গড়ি করিয়া ঘুমজিতারা, হাবি নুঙেই ঘুমজিতারা। কিন্তু আগো না ঘুমজিরিগো, ঔ কুংগো, এতে আগো না ঘুমজিরিগো, তেই ইমা সজ্জন ভাগবত।